Bonjour, bonjour et bienvenue, bienvenue cette soirée-là avec nous. Eh ben, nou sra tou sèl parske lékip ki devé vnir, eh ben, i vien apèl, la fou dan lo fon, konm i di, pétèt parske la pli i tonm, parske la, dé jan, défoi, ben, lé pa trè, trè sinpa de lèr par, puiske i di azot konmsa ke de prévnir in ti pé an avans si zot i vien pa, eh ben, i apèl aou 4 èr, anfin, i apèl aou 4 èr, alor ke lo randévou lé a 5 èr, pou dir ke zot i vien pa. É bien antandi, lo fèt ke zot i vien pa, néna osi avèk zot tout sak zot devé ramèn pou fé a manzé, koi. É donk, nou, avèk lékip ki lé isi, nou lé kan mèm sèt, uit pèrsone, é ben, nou na pa rien pou manzé se soir. Voilà. Se soir, lé bizar, mé nou na pa rien pou manzé. Alor, Toto i di, mé kas pa la tèt, parske dan lo frizidèr isi, la touzour in nafèr. Donk, mi sipoz ke néna kékshoz dan lo frizidèr, nou va alé gardé in instan. É pi apré, bon, si la poin vréman, ben, mi sra oblizé de désann in ti kou anba, é pi alé rod in nafèr fé kui aswar, parske vi koman la pli i tonm la, ke lékip la fou dan lo fon, parske, bon, pétèt ke la ariv azot kékshoz osi d'inportan, nou koné pa. Donk, sé pou sa ke la apèl amoin o dèrnié moman. Mé kan ou na in ékip de sis ou sèt pèrsone ki doi vnir, é pi apré ki apèl aou a 16 èr, pou 17 èr, pou dir ke zot i vien pa, alor ke isi tout lé pré, tout lé paré, tout lé kalé, lé in pé konpliké. Bon, ben, nou va fé avèk, alor. Alor ke se soir, nou va kuizine in ti trik ansanm. Mi koné pa ankor koi, parske isi, i fé pa lintrodiksion avan, i fé lintrodiksion apré. Anfin, i fé lintrodiksion avan é non pa apré, eskiz amoin, in. É ben, nou va oir in instan kosa sa fé kui, mé mi sipoz ke konm Toto lé la, konm Malo lé la, nou na in nafèr fé kui. Mé bon, alé, a tout de suit. Ben, Toto, dan lo frizidèr isi, na touzour in nafèr fé kui, in. Ah, gèt sa. Ah. Tout d'in kou, li vien rouz. Tout d'in kou, li vien rouz. Bon. Érèzman, isi, nou na in bon frizidèr, in. Ouais. Ah la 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 la. Patrick, koman sa va ? Sa va. Ben, se soir, i paré ke sé ou ki kuizine, avèk Malo. Sa kuizine in ti pé, la. Parske Toto i di, se soir, i fé pri. Ouais, sé sa. In, Nathalie laba. Mé li fé pri, in, zordi. Ouais. In. Li fé pri, li fé pri, in. Li repozé in ti pé. In. Ou kalkil li gingn repozé, sa, boug-la ? In ? Pa tro, li gingn pa repozé. Bon. Mésyé Toto, koman sa va ? Sa va, sa va. Ou lé bien ? In ? Ben la, ou la gingn in ti morso poulé. In ? Parske, an fèt, la, demoun té i vien kuiziné aswar. É koman i di sa, la, avèk ? In ? Non, i di pa, an bon fransé, i di pa sa, non ? Dézisté. Dézisté. É in ti kari poulé koman sa ? Sé pa kari. Sé pa kari. Pa kari. Non, parske na poison. Ah, na poison. Donk, fé in ti pé frit, alor. Ouais. In ti pé siav dedan, é pi apré, fé frit ali. Ouais. In ? Ah, ben, lé bon. É frit ou roti ? In ? Frit ou roti ? Parèy. Sé frit. Sé frit. In ? Eh, ou koné poulé gro sèl, ou ? Ben. Ah, ou koné sa ? Demoun konm la i koné pi poulé gro sèl. Demoun lontan té i parl de poulé gro sèl, in ? Mé bon, Patrick pétèt koné. Patrick, ou koné poulé gro sèl, ou ? Sé in poulé frit, mé apré, la gro sèl dedan. La gro sèl dedan la fin. Nou na pa gro sèl isi, nou. Néna ? Ah, mé bon, in poulé gro sèl, alor. Mé bon, in poulé gro sèl, alor. An fèt, zot i antrèn in morso, Ignace. In ? Problèm fami ? Problèm kari. Sé sinp, in ? Ouais. Sé an dièz solman, in ? Oui, oui. Ou gingn pa ou ? Ah. Sol dièz. Ah, i fo kan mèm tourn an bouk. Ouais. D'accord. Simone, tu connais lalo, toi ? Non. Lalo. Ignace a dit dans sa chanson qu'on lui donne lalo tous les jours à manger. C'est quoi, lalo ? Lalo, c'est un légume à Maurice, mais qu'on trouve aussi beaucoup ici. Ah. Hein ? Et les Anglais appellent ça lady finger. Ah bon ? C'est-à-dire les doigts de la reine. Ah ouais ? Ouais, ouais, lady finger. Hein ? Et en fait, ils ressemblent des doigts de femme, hein. De toute façon, en anglais, en mauricien, nous mangeons. Ouais, en mauricien, il dit lalo. Ouais, ouais. Et c'est pour ça Jean-Claude Gaspard qui a chanté cette chanson-là, reprise par Ignace. Ignace, Ignace Almar. C'est ça, c'est le clip-là, là, hein ? On peut trouver le clip sur YouTube, hein, parce qu'il est déjà sur YouTube aussi, hein. Ah, c'est ça, ouais. Lalo, sa i lé gri. La ti donn ali lalo pou manzé tou lé zour, li vé pi. Ankor lalo. Ankor lalo. Bon, mé sa kuiziné, ma, banna mèt gro sèl dedan. Ah, la gro sèl. Mèt gro sèl la. Poulé gro sèl, in. Bon, zordi, kuizine la mèm fason. Ben. É sa, sé bien sa, parske la mèt in pé siav dedan, in. Oui, ben. In pé siav, in ti pé gro sèl dedan. É li lé bon, li, in. É la, ou sa fé out ji, in, out sos, konm ou fé abitièlman, in, de lo, de lay dedan, in, in ti pé lo tin. In, ma la, sé lo tin la, rogard, na lo tin la. Osi, in. Lo tin, ma sé pa ki brèt, mi koné pa poukoi. In. Piman. Poiv. In, zoignon osi dedan ? In ? Ah, kan ou fé in gran roti, sé zoignon. In ti roti, sé san zoignon. In ? Malo, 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 rogard kosa ma amenn pou Toto. Gard in kou si koup la. Ah, ben, koup sa bien. Koup bien ? Ah oui, sé in bon, sé in bon zouti. Sé in bon zouti. Sé pa in idé, va, li sa avèk. Rogard, mèt in bèf dési. Non, mé non, ramas sa, Malo. Sa, sa, pa la gat sa, mé. Bèf de roi. É la, ou pil in pé jirof. Jirof dedan, in. Hop la, klou de jirof. Voilà. Omoin, konmsa, i trich pa, bien montré. Lay, poiv, jirof, in ti pé lo tin dedan. Voilà. Ah, ben, i lav lo tin avan mèt dedan, alor. I lav, i lav, alor. Non, mé défoi, mi kroi i lav pa, moin, avan i mèt dan kari. Ah, i fo lavé, alor. Dakor, lé bon, ok. In ? Non, parske néna in pé, i lav pa tro, in. Ah, li lé makot, alor. Si li lav pa. Té, anou osi, isi, défoi, la, nou, i koz in ti pé an plis, nou, non ? É la, pa bonpé. Jis konm i fo. In ? Na piman osi, la. I mèt pa piman dedan. Non, i mèt pa piman dedan. Non, i mèt pa piman dedan. Ouais, sos piman apré. Voilà, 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 in. In ti pé siav osi dedan, sa, non ? Non, la, pi bezoin, la, sé alor, in. Voilà, tout sa, sé pré. In instan, kan lo poulé lé revni, in, kan ou la bien fé revnir ali, la, i mèt lo sos, apré, i kouv, i kui. Sé pa konpliké, alor. Sé pa konpliké. Voilà. É sa i va avèk in kari poison rouz, sa ? Normalman, oui. Normalman, oui. Alor, ou prépar lé zoignon pou lo kari poison ? Oui. Kari poison ? Ouais. In, lé bon. Atann, fé tout suit la, la pièr ofèr talèr. Lé bon, voilà alor. Ouais. Kouto, mi koup moin bien, in ? Sa va, sa va. In. Eh, kosa ou fé avèk la sosis, zot ? In ? In ? Sa sé kousa ? Non, sé in morso boudin. Non, mé té i trèn dan frizidèr dopi lontan. Konm nou va mèt in pé lord dan frizidèr la, pou gingn kuiziné se soir. Dakor. Hein ? Se soir, nou kuizine lé rès dan lo frigo la, hein ? Ben, o ka néna, si kan néna in koupir kouran, on sait jamais. Hein ? Ouais, ouais. É ben, sa la, sa sé in morso boudin, sa té itilizé, sa. Mé vo mié zot i an profit in ti pé. Oui. Hein ? Bann shien konmsa, néna omoin sink isi. Tout lé parèy. Hein, sé in mèm porté, sa. Dakor. Hein ? Ouais. Apré, fo pa ke la, pou la viann, sa mord moun. Ouais, mé non, mé an tou ka, isi, apré lo moun i rant, ouais. Alor, mi di sa, mé fo pa in moun i rant, i donn in sosis anpoizoné osi. Ah. Apré, néna in pé moun, konm la, i fé sa, i vien vol lo kaz, hein, i ral la sosis, i anvoy pou lé shien. Non, i fo li ral in bon pé sosis, parske isi, néna in bon pé lé shien. Mi pans pa si va fé isi. Hein ? Mi pans pa si va fé isi. Non, isi, non, isi, i rant pa isi. Hein ? Na gardien an pèrmanans, 24 èr su 24, de tout fason, hein ? Bah. Patrick toujours avec son poulet. Et Richard là-bas, toujours en train de préparer sa musique. Mais Toto, kosa la parti fé ? Ah, Toto, ah, zordi, nétoiy poison ? Oh. Hein ? Malo, la di zordi trap pa ou, hein ? Hein ? Ali fé kui ? Hein ? Poison rouz, sa. Dé poison konmsa, sé, hein ? Ah oui. Ben, de tout fason, nou lé tousèl. La pran pèrsone se soir. Lékip i devé vnir la, la shap avèk. Sa va, i trap sa. Bin, mi parti la pèsh dan la semèn. Ah bon ? Bin, mèm ti koin, moin, isi. Ouais. Bin. Apré, in pé, in rakoir lontan, tu vois. In rakoir. Bin, le pran in rakoir koman ? Avèk boushon dsi ? Ouais. Ah ouais ? Sa sé rakoir malgash, sa, non ? Hein ? Sé in mizèr. Oh ! Hey ! T'arrêtes pas, là ? É i rak bien ? Vien oir Simone, parske sa, sé a Madagascar, sa, li la ashté sa. Ah bon ? Dernièr foi kan nou té a Madagascar, la, li la ashté sa. Moi, j'ai du mal, moi, quand c'est, ah ouais. Hein, sé in morso d'boi avèk dé kapsil. Ouais. Ouais. Ah, c'est bien ça. Kapsil la bièr étoilé, la. Koman i apèl ? Tristar, la. Ouais. Koman i apèl sa ? Star. Star, la bièr. Ouais. La bièr, ouais, sé THB. THB, sé sa. Three Horses Beer. É, ouais, troi sheval, la bièr troi sheval. Voilà. Ouais. Hein, é donk, kan nou té a Madagascar dernièrman, hein, é bin, Toto la ashté sa. On peut fabriquer ça. Oui, on peut fabriquer aussi. Ah, je vais le faire à la maison, ça. Tu fais fabriquer, hein ? Ah oui. Tu prends un coulou ? Je prends un clou et puis un, Alors, ou pran in klou, oubien ou pran in koulou ? Non, mé on dit in koulou. Fansk. Ah, on dit ça comme ça en malgache, alors ? Ah, fansk. Ah bon. Alors, après, tu prends un morceau de bois. Après, tu prends une capsule, la bière Dodo. Une capsule de THB, deux, et puis, Ah, parce que chez toi, on boit de THB. Oui. Ah, d'accord. Pas de bière Dodo. Non. Non, tu consommes dans ton pays. THB. Voilà. THB est bon, hein ? Si, il y en a au champ. Ah, ouais, ouais, ouais. Mais à boire avec modération, hein, la bière aussi, hein ? D'accord. Eh, Simone, quand est-ce que tu cuisines, toi ? Je sais pas encore. Hein, ça fait longtemps que tu réfléchis, hein ? Oui. Bon, réfléchis encore un petit peu. Oui. Lé bon, la, ok. Bientôt. Bientôt. Bon, Toto continue. La, ou fine mèt tout sos dedan, hein, pandan ke nou lé dan le koz avèk Toto, avèk Simone laba, ou fine mèt tout sos dedan. Oui. É la, ou lès ali kui, hein ? Lès ali kui. Sé bon. Bès in ti pé le fé. Hein ? Omoin konmsa, li kui dousman, dousman, hein ? Lé bon, Malo ? Hein ? Malo, ou koné poukoi nou la dévid le frizidèr zordi ? Parske nou lavé du moun ki té vni kuiziné, é apré, o dernié moman, la pa ni. Ah, dakor. Bin, donk, erèzman, nou néna in frizidèr isi, néna in pé zafèr dedan, la dévid in pé, la trouv dé poison rouz, la trouv in ti pé poulé. Donk, lé bon. Hein ? Bin oui. Bin, nou sra k'avèk lékip de Kanal Austral zordi, hein. Anfin, in parti de lékip, hein, lékip du mardi soir. Hein ? É sra bon parske nou va manz bonèr, nou va fini bonèr aswar. Nou va gingn dor in pé. Oui. Bon. Ok, alor. Gingn rogard de télé. Gingn gard in pé télé. Moin, mi gard pa tro sa, moin. Bin, ma pa télé la kaz, de tout fason. Ah bon ? Bin, ma poin. Oh la, la shanj de min. Bin, moin la trouv mon zouti. Ah, ou sé pa avèk dé boushon. Lé vot, sa va pli vit. Ah, ou lé abitié avèk. Abitié avèk, hein. Mé bon, alor. Apré, in ti poison konmsa, le plézir dékayé. Voilà, in ti poison, plézir dékayé. Bin. Lé prop, dedan ? Hein ? Sé kèlkshoz ke moin, i fo bien nétoyé dan le poison rouz, la. Le ti truk o milié, la. Ouais. Ah, sa. Sé sa k'i fo ke la pi le san, la pi rien, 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 hein. Ouais. Parske dé lor li la pas dan le frizidèr, la, hein. Ouais. Li néna in ti pé de san kayé. É sé sa, i fo k'ou anlèv ali. Sé sa, i donn lo mové gou. Ouais. Ah. Mé moin mi yèm la, kan néna le san. Néna in pé de moun i yèm kan néna le san. Lé pa vré. Lé pa vré. An fèt, néna le moun i koné pa. Ouais. Si la pa anlèvé, ouais, out poison pé èt amèr, ouais, i san lodèr. Ah bon ? Mé la, sirman lé lon pou anlèv sa, hein, parske fo pas in ti kouto dedan. Non, non, lé vit fé, sa. Lé vit fé ? Ouais. Hein. Ah bon. Donk toi, ou kuizine pa in poison san ou anlèv sa dedan, hein, Toto ? Hein ? Ou manz pa non pli. Ou manz pa non pli. Bon, ou na rézon. Non, mé non, néna bonpé de pèrsone ki fine aprann. Fine aprann ? Ah, oui. Ah, bon, alor. Mé koméla, konmsa, ou rogard Kanal Austral, ou koné ? Oui, hein ? Oui, oui, bien sûr. Ah. Ou anlèv zarèt, ou anlèv lé nazoir, tousa, sé bon, sé pa sa ? Ouais. Sa i konsom de fé. Fé kui ali, é apré, i zèt apré a la fin. Donk, vo mié anlèv ali tout de suit. Bin ouais. Hein ? Moin ou na pou kuir, moin ou konsom de gaz, hein, é plis ou fé du bien pou la planèt. N'est-ce pas ? Ou la vi, anou osi lé ékolo, hein ? Alor, mon koupré i koup bien. Anfin, out koupré, parske sé pa le mien, sa, hein. A partir de zordi, lé a ou, hein. Ah ouais, sa sé vré, ouais. Sa sé vré ? Ah bin ouais. Sa kashèt ali ? Sinon, la trouv volèr. Ah, bon, voilà. Sa, Malo, ou la vi sa, hein ? Èl di na volèr isi. Non, na pa volèr, na demoun na bezoin, i pran, i amenn zot kaz. Ah bon, konm kouvèrtir marmit, sa. Oubien, sinon, le machin, la, hein, le bak i mèt lo ri dedan, kan i fé kui. Ben, hein ? An fèt, li lavé bezoin, li la pran. Li lavé bezoin. Ben. Mé li la ramené. Ah, li la ramené, li, hein ? Lésansièl, li la ramené. Ben, sa, sété pa ou, sa ? Hein ? Sété pa ou ? Ah non. Ah bon ? Ah non. Li la ramené, li la ramenn pou ou ? Hein ? Li la ramenn pou ou ? Non, non, li la ramené pou isi. Ah, pou isi, non, li la ramené pou ou, li la ramené pou ou, apré la ramenn isi. Pou nou, non, non, ah, pou nou tout. Ah bon, dakor, alor. Mé bon, ma pa konpri tro. Hein ? Ma la vi in zour, la vi poin, épi lot zour, la arivé. Hein ? Ma pa konprann, hein. La, ou koup ali an rondèl konmsa. Té, zoli, la shèr de poison, la, hein. Atann, gard, koup ali in pé bien. Sa, koup la. Ah, in kouto ? Rouvèr, rouvèr sa, rouvèr. Ankor, ba, ankor, la, tèlman krié, ouais. Non, moin la rouvèr. Le kouto i koup pa. Ah oui, voilà koman i lé. Ouais. Sérieux ? Hein, pou dé poison. Ouais. Ah la la. Ékout. Sé pa konmsi ou rouv 30 poison, Malo. Non, Toto, la, mé sé avèk son zouti. Sa, pa lé mienn, sa. Sa fo zouti, sa, alor. Ouais. Le chirurgien. Ah, Toto. Toto, le chirurgien, alor. Ouais. Parske le chirurgien, sé in poison osi, sa, ou koné ? Ah ouais ? Oui, oui, in poison koray, i trap avèk fizi soumarine. Dakor. Fo piké sa, sa i bèk pa le zin, sa. Ou va mèt piman dan le poison ? Non, atann, atann. Ah. Moin, la, li fé in janm avan. Voilà. Ba, sé pa grav. Ben. Sé bon. Moin, in ti pé piman, an plis, pou gingn. Lé piman, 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 pa ? Ben. Donk, ben, ou fé in avèk piman, in san piman ? In ti morso san piman, apré le rès, dakor, avèk piman. Pa de problèm. Pétèt ou sa fé in ti pé poison san piman, la, alor. Ouais. Hein ? Voilà. Oui, parske défoi, bann marmay i manz pa piman. Donk, in ti morso san piman. Parfé. Nétoy poison, la, vi in zin dedan. In amson. Ah, la, li lé klèr. Ay, sa va, ya, ya, ya. Oui, doi. Li té fé pa shapé, la, hein ? Voilà. Konmsa, li lé. É la, li. Bon, i vé bien dir ke sa té péshé avèk, ah, oui, oui, avèk, oui, le zin. Avèk zamson. Avèk zapa. Ouais, ouais. O fon. Sa va, ya. Lé bon. La, i fo tourn in ti pé, apré, bon, ya. Lé bon déza, ya. Ah, sa, sé poulé blan, sa, de tout fason, hein. Sa, i kui vit, sa. Ah. Lé bon. Mèt la, mèt in pé dolo dedan. Qu'est-ce que c'est ? Ou la valé, la ? Hein ? Ya. La, sé san piman, na lay, na zinzanm, na de sèl, na zoignon. Sé tou pou linstan. É apré, piman, hein. Piman, apré. Piman, la poin. La, i mank son safran, son tomat. Apré, li lé bon. Apré, son, sa, sé fé, la, dé morso poison dedan. Apré, lé bon. Pé tomat. Ah, ou razout safran su le tomat oubien ou razout in ti pé apré ? Sé sa, mèt la. Sa mèt tout suit, hein ? Oui. Hein. Safran, fo mèt kan mèt tomat, sa, non ? Parske bann vié gramoun lontan, zot i manz konmsa. Ouais. Apré, ou pé mèt avan, si pétèt i sanz pa, oui, mé vo mié mèt ali an mèm tan ke le tomat konmsa, la. Omoin, konmsa, li rant bien dan le tomat. É kan le tomat i fonn, li fonn avèk. Bien zone, hein ? In ti pé mèm ? Voilà. Tout sa, tomat, poukoi sa ? Ah, pou kari. Le kari èk piman, in. Oubli pa le morso de tin. Ah, fo pa oublié le morso de tin, alor. In ? Mèt dedan. Ou mèt dedan ? Oui. Ah, voilà. In morso de tin dedan. Sa sé san piman. San piman. Apré, ou rajout tout poison dedan. Ba. É apré, nou va alé oir banna fé avèk piman, in. Oui. Alor, de sèl dan luil. Ouais, apré, in ? Apré, zoignon i vien. Apré, zoignon i vien, in. Apré, zoignon, pa tro, tout sa. La, ou rajout le poison dedan. In ? San piman, in ? Oui, san piman. Sé bon. Ah, bon, bon, mi vien. Malo, pa la moyen. Koman i gard lé shèn. Ouais, ouais, in ? Ouais. Shakinn i fé lé shèn zordi. Oui, ben. In ? Lé gou. Alor, mi vien la. Donk, zoignon. Voilà. La, ou na lay, zinzanm, piman. Voilà. Isi, poison avèk piman. Voilà. Pa tout, ou pé fé san piman, la. Ah ouais. Sawira kuiza. Hanambara we, ni fuku la sana. Fiti saru bidi tizalana. Hatulu tuana, sumbi niaina. Kombinasion santé, in ? Kontinié, kontinié. É, mi sa oir banna, moin. Ou va mèt safran. Ou va mèt safran. Lé bon. In ? La, ou mèt safran avan tomat, in ? In ? Nou na dé lékol isi, in ? Nou na lékol avèk safran apré tomat, ou safran sir tomat, é apré safran avan tomat. Non, ou va mèt konmsa mèm ? Ouais, mèt konmsa. In ? Ah, la, ouais, la koulèr, la. La koulèr. Ah, konm si la. Donk, in ti lam, in ? In ti lam la mèr ? Ouais. Ti lam la mèr, in ? Alor, in ti lam la mèr, in ? Alé, dé bransh le tin dedan. In ti pé an foutan. In ti pé d'luil ankor. Fo pa ke li bril in pé. Ouais, in ? Ouais, ouais, ouais. La, donk, konmsa, kari poison, i fo de l'luil. Oui. Sinon, sé pa kari poison. In, ti omaz a mon papa. Alexis Coindin. Ah, papa, ouais. Kan té vien manzé la, oui, ou la kolèstérol la, ou manz pa, in. Ah. Li mèt de l'luil, in. Alor, konmsa, dan in kari, sé pa l'luil, sé pa in kari. Bin, Toto, mèm lékol, sa. In, Toto ? Parèy, ouais. Ah, osi, mèm lékol. Ou la aprann sa mèm parèy, ou non ? De tout manièr, de l'luil, la. Ouais. Ah, fo gingn tiré, sa. Gingn tiré ? Ah, bin, ou kontinié manzé. Non, mé tout kari ou fé, in. Si na tro d'luil, de l'luil i rès anlèr. Ouais. Fo bien anlevé. Ah, ou pé anlevé. In ? Lé bon. Mé la tomat la. Ou la bezoin tomat la, la. Tomat, non, mon manèv la. Lé bon, lé bon, lé bon. Patrick, i avans bien laba, koté ou ? É la, li la tomat dedan. La, avèk dopi lo tan ke nou fé kari poison isi la. Si kèlkin i di konmsa li gingn pa fé kari poison, sa i vé dir li la zamé gard Kanal Austral. Ah, oui. In ? Ou la pa matérièl ? Atann, atann, mé mason. Ah, té mason osi. Té menuizié, ou ? Ouais, té menuizié. In ? Patrick, pa mèt nout tablié sa, di alor. Ou la oublié. Ou la oublié. In ? Ah, i fo réduir in pé lo fé. Omoin, konmsa, lo tomat i kui. É li bril pa. Li bril pa, pardon. In ? Alé, bon. Lès tomat kui. Lès tomat bien kui. Oh. On va commencer. Alors, hein ? On va commencer. Tu vas commencer ? Ah. Tu vas recommencer ? Ah. Recommencer, ouais. Ah, ben, on commence. Attends, l'autre là, efface. Ah. Lé bon, mi éfas l'ot alor. Ouais. Lé bon, pa de problèm. Ti manine, la. Ti manine, la. Ti manine. Ah. Na sa route zanidi, kama fini manzu, ni hira ni fiti, petsu ya wapu, na la vita zani ale, sa wira kuiza. Anandarawe, ni fuku la sana. Fiti sa rubi di tizalaya. Hatulu twanau ni teraina. Fama manzina haja ni lalaku. Ni hira kuira fitiawaku. Misi sahandu kumu, na futu huana, nwadi nu kwa buku, iso e tizau, rila ni tsodereu, aruvi ni bi. Tindru visi eke, fafu mi fankati. Ni wari ni tuntulu wa marana. Mandu tiru tifu ni taraina. Kana jane tini fuku. Titi fuku raisu manzara. Eh ben voilà, merci bien. Hein ? Alors ça, c'est une chanson de qui, ça ? Chanson malgache, ça fait longtemps, ça, ça fait... C'est Rambao. Rambao, hein. Ah ouais, ouais. Ny fo mifankatia. Ah, d'accord. C'est une chanson plutôt quoi, des hauts plateaux ou bien de la côte ? Au plateau. Des hauts plateaux plutôt. Au plateau, ça. Ouais, ouais. Et généralement, Richard, ça s'accompagne toujours à la guitare, ça ? Oui, ça, c'est pas compliqué comme accord, hein. Normalement, ça, on joue avec le piano. Piano. Ah, d'accord. Mais pas avec les guitares. Ah, d'accord. Avec la guitare aussi, c'était bien, hein. Ok, ben merci beaucoup, là. Hein, ben, je vais voir parce que Christian, il arrête pas de m'appeler depuis tout à l'heure, lui. Ah bon ? Hein, oui, oui, à chaque fois, il me dérange. Hein ? Christian, hein, il faut manger, il cuit. Non, mais il dérange pas. Non, non, il faut manger, il cuit, il est normal. On a raison, on a raison. Et là, donc, on pose, une fois que la tomate est bien cuite, hein. Voilà, c'est la tomate cuite, hein. Pendant que nou tann fé de la musique, là, un petit peu avec Richard et Simone de l'autre côté. Hein ? Alé, la, donk vit dedan. Alé, de toute façon, sa mélanz mèm, de toute façon. Hein ? L'histoire de mettre délicatement comme ça, là, hein ? Ah, il paraît, ça, c'est pas Toto, ça. Hein ? Ouais, Toto, il travaille là-dedans. De toute façon, la, li lé ankor dir, hein. Donk, ou pé tourn ali konmsa, hein. Et c'est après, un instant, quand il va commencer à ramollir un petit peu, c'est là où ou gingn apui, ou joué maloya avèk li, hein. Ou joué maloya. Mé bon, ou pa in gitaris, ou pa gitaris plito ke kayanm ? Sé tou. Lé bon. Lé bon. Lé bon. Toto, ou la vi koman, mintnan, la, Malo, la, li lé bon, hein ? Ah ben. Ou la vi, hein ? Li pé pa èt manèv toultan, hein ? Li pé pa èt manèv toultan ? Hein ? Eh ben, donk, konmsa ke si domin ou lé pa la, sé li ki ranplas aou, hein ? Hein ? Sa lé fé pou èt konmsa, sa. Ah bon ? Non, non, mi ranplas pa Toto, moin. Ranplas pa Toto. Ah, moin, Malo, moin. Ah, ou Malo, pa Toto. Alor, Patrick, koman lé, lé bon laba ? Laba lé bon, laba. Laba lé bon, prèsk fini la, alor. Ah oui. Ah ouais, pa tro tinn do fé, mé lé bon. Lé bon, alor. Ok. É la, sa fé maloya avèk li, hein ? Sa fé kayanm plito, hein ? Alé. É la, sa i kui, hein ? É isi, mèm, sa, i kouv pa marmit poison rouz, hein ? Non. Kari marmit poison, i kouv pa, hein ? Pa santré, anfin. I kouv pa marmit. Mé pa santré, marmit. Ah, marmit pa santré. Voilà. Hein ? Ou vé in fil a plon ? Ouais, mé par rapor... In nivo, in nivo pétèt, hein ? Non, pétèt li vé in nivo. Hein ? É konm la, ou koné, in nivo, li donn le poursantaj de pant. Afébli konm ti fé, zo. Alé dousman, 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 omoin konmsa la. Li pran son tan, mé li kui. Hein ? Lé bon, ma oir in ti kou Patrick. Patrick, koman i lé laba ? Ah ouais, isi, prèsk bon. Isi, prèsk bon ? Ah ouais, lé bon, prèsk bon, hein. Voilà. La osi, ou sekouy, mé la, i mèt pi kuiyèr dedan, hein. Hein ? Sinon, sa va krazé. Sinon, sa va krazé. Bin. Ah bin, pa bon, hein. OK, alor, in ti pé zoignon vèr dési, apré, lé bon, hein. Hein ? Voilà. Lé bon. Hein ? Malo, lo poison i san bon ? Hein ? Lo poison i mèt parfin ? Apré, la. Kèl parfin lo poison i mèt ? Donn pa la mark. Christian Dior. Déza, la, li san bon, hein ? Apré, la, si lé pa bon, la, li va ranzé avèk lé paran de la fiy. Lé paran de la fiy ? Bon, dakor, alor, OK. Bon, alé, in ti kou de kayanm pou li. Voilà, apré, la, sa li kui, hein, sa va, li lé dousman, dousman, hein. Alor, ou koné poukosa Toto la di konmsa, i mèt pa kouvèrtir dési pou kari poison, hein, parske apré, i fé tro limidité a lintérièr, hein. Donk, kari poison, in pé konm kari bishik, sa, i lès in ti pé, i fo lès ali kui dirèkteman. Tro kui, sé pa bon. Tro kui, pa bon. É dolo, la, hein, kan ou kouv ali, la, i fé dolo, li. Voilà. Hein ? É moin, dan la bone ékol, non ? Ou lé la bone ékol ? Ni koné ou lé la bone ékol. Mé bonpé d'moun i gard anou osi, lé la bone ékol, la. Ouais, moin té kopié tèlman, donk voilà. Hein. Anfin, lékol, hein, lékol, moin té kopié, pa moin. Ah bon, non, non, ah, ou zamé. Sa té kopié si moin. Exactement. Toto, sa fé in ti rougay a koté, oubien, hein ? In ti rougay mang, Toto. Hein ? Bin, ou la bat lo mang tout, alor ? Oui. Ah, ou la fé ali a lansièn, ti rougay mang. Hein ? É bin, ou la pran lo tan, ou la bat ali. Hein ? É bon, apré, ou fine fé lo piman, Toto, la. Piman, zoignon, ladan, in ti pé de sèl. Pa de poiv ladan. Non. Hein ? É in rougay mang, sé konm tout lo moun i fé. Voilà, sé piman, de sèl, zoignon. É sé tou, non ? Oui. Si ou pé mèt ankor dot, in ti pé d'luil, biensir. Normalman, i razout in ti pé sak i vé, hein. Ouais, ouais. Normalman, i razout zinzanm. Ah ouais, osi. Zinzanm mang, par égzanp. Ah oui, zinzanm mang, oui. Bin, lé bon, mé mi la sa, ou mani, talèr kan ou sra antrin de fé, hein ? É voilà lo rougay mang, hein, de sèl, piman, zoignon. Zoignon, fo koup fin konmsa, alor. Ou préfèr ? Ouais. Ou na gingn koupé, la, mintnan, hein ? Ah oui. Ah, ou alé séré, hein ? Ah oui. Hein ? Sa, in éksprésyon kréol, sa, alé séré. Pou alé kashé, hein, di alé séré. Ou koné sa, ou ? Poukosa kréol i di alé séré ? Dan son abitid kozé, wa. Eh, sé mon kouto par la, hein. Bon, Toto, ou va lès ali apré. Ouais, fé in pé lo koukou pou lé kopin de Sint-Mari, lo kafé. Ah. Sirtou, ou néna Lélin, ouais, ou néna Albèr, ou néna Jean-Claude, ou néna, koman ankor ? Ou na Pascal, ou na Moïse, sirtou, ouais, Moïse, sirtou Moïse. Ouais, ouais. Sé banna i apèl Gro Loulou. Ah, dakor. Sé li lo Gro Loulou. Gro Loulou. Dakor, alor, lé bon, apré, alor, bin, pou sèt, mé néna Daniel, in, dé, troi, bon, sèt, ma oublié. Ouais. Bin, sèt, ma kontan sa mèm. Lé bon, alor, OK. Pétèt ou la fé in ti pé osi san piman, té la, hein ? Oui, san piman. La poin piman ditou, ditou, ditou ? Non, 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 non. Ah. Non, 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 in ti grin zinzanm, in ti pé de sèl, zoignon. Lé bon. É la, ou la mèt in ti pé zinzanm osi dedan, la, Toto ? Kèl ? Ah, dan lé bot. Non. Hein, pa zinzanm ditou, hein ? Non, mé konm, ah, nou na piman. Ouais, mé sèt-la, donk, sèt-la poin piman, mèt in ti pé zinzanm, Patrick, alor, hein ? Lé bon. Hein. Koman sa i manz, la ? Ah, bin oui. Hein, é donk, ladan, sé de sèl, piman é zoignon, hein ? Voilà, ke la, sa. Oui. É apré, de luil, hein ? Voilà. De luil, sa va mèt in instan, hein ? Pa ankor. Alé. Alé. La, ou la fini, la. Lé kui. É la, ou rajout lé zoignon vèr dési. Voilà. Ah, lé zoli, hein. Ah, lo gou d'èt bon, ma la gouté, hein. Ouais. Ma trouv in bon ti gou piman, in ti gou de sèl osi, lé bon. Hein, pa tro, zis sak i fo, hein. Ouais, sé in bon, la boush pa bon, donk li va dir, ou lé pa bon. Ah, bin ouais. É la, si son boush lé pa bon la, in ? Non, moin lé bon, lé bon. Alé oir doktèr, in ? Di, rofé ali nout boush, in ? Non, parské i rofé osi la boush konm la. Bin, pa rienk la lèv, in ? Parské la lèv i botox. É la boush i rofé. É néna bonpé kari i rofé la boush osi, ou koné ? Kan i di konmsa, té, kari la rofé mon boush, té. Koné léksprésyon sa, ou ? In ? Kan na piman dedan, bin, i aranz la boush. I aranz la boush. Fé mon boit. Ou ke lo boit, mé ma la zèt la boit dan la poubèl, moin. Ou té vé ramas, li done ali in kou pré zordi, li vé ramas la boit, ma la zèt la boit dan la poubèl, moin. Ah. Li té vé ramasé. Eh, ou koné, par kont, laba dan la. Ouais. Pétèt lé bon fé in ti zafèr. Ouais. Moin, ou mèt tout sispandu. Ah, bin oui. Ouais, ouais. Kan ou la bezoin, pa bezoin sa fouyé, ouais. Ou sa Toto, i sava kashèt son lafèr, in. Toto, mèt dan plakar o fon. Dèrièr laba, na dé plakar o fon laba. In, dan lo tiroir la, in, o fon. In ? Mi dira pa pèrsone k'ou la mèt laba, lé bon ? Lé bon ? Voilà, mèt la mèm. Inkièt pa, mi dira pa pèrsone. Mé non, mé sé pa grav, mé mi di pa pèrsone. Moin, pèrsone i koné pa ousa la mèt tout kou pré. Bon. Bon, bin, nou lé pré. Eh, la pa oubli dori, non ? Ah, fine, na pa de passion. Fine mèt dori tout, alor. Té, bin, zot lé gabié, zot, sé bon. Ah, bin non. Dori, piman, lé fé, lo poison, lé fé, lo kok, lé fé. Organisé. Bin, tout lé bon. Lèr rod domoun manzé, sé. Ah, lé bon. Lèr rod domoun manzé, sé. Bon, i ariv a linstan la. Té, in mardi soir a 7 èr moin kar, nou la fini tout. Ou konpran in pé, la ? Ah. Oté, Toto, ou la vi sa ? In mardi soir a 7 èr moin kar. 7 èr pankor, nou la fini tout la kuizine. Ah bon, kan ou néna bann boug kalifié. Ouais, ouais, ouais. É sa, sé parské lékip devé ni, o dernié moman, la pa gingn ni. Ou néna pli bo, pli zoli, tout sa. Lo pli bo é pli zoli, a dir. Alé, rod, kisa lé pli bo, pli zoli ? Bon, Patrick, Charline i vien aswar ? Normalman, oui, avèk Christelle, oui, la, konmsa, i paré sé soir lé bon, li travay pa, donk lé bon. In ? Bin, la rotrouv yèr soir, alor. Ouais. Lé bon ? In, ma mèt tablié su lo koté pou li, la. Ouais. Bin, oui, parské sinon, Charline sa kriyé, sa di konmsa son tablié, ousa i lé. In ? Koné koman Charline i lé. In ? Lé bon. Ah non, fo arèt done ali, parské li fé pa kui, mé li fé pi rien. Mé li va fé kui la proshèn foi. Ah, arèt, arèt. Non, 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 non. Ah, mi done ali, moin. Fo plèdé. Non, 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 mi done ali, li va instalé in pé plis, li fé kui manzé. Plèdé, fé sa, pi moin, li fé pi, li fé pi. Li ariv debout tèr la, sa. Ékout, oui, gard sa, konm dan gard télé, oui, la. Li di sa, ou, Michel, ou alé dovan télé, tann gard, ou la. Oui, li di. Ouais. Kèlkin arivé ? Oui, na kèlkin arivé. Na lontan boug la vi ali. Bah oui. Tante Charline. Bien sûr, c'est la chère tante Charline. Oui. Mais aujourd'hui, il est arrivé, il y avait des pieds sous la table. Ah bon ? Mé abitièlman, li fé konmsa sé dernié tan. Non, ouais, mé li travay, sé pa son fot. Oui, li travay. Bin, atann, alé oir ali, alor. Alé oir ali. Alé oir ali. Ouais. Charline, koman sa va ? Bonsoir, ça va ? Ouais. Désolée pour les absences, hein ? Bin, la, lo pié i pas sou la tab, ou la ? Non, pas encore. Pas encore ? Pas encore. Ah bon, pas encore, alor. Alor, li di konmsa ke tout, dopi talèr ou la kriyé, li di konmsa. Épi pèrsone i mèt dori. Épi pèrsone i fé rougay. Oui. Hein. Bin, la, mi mèt de retour, hein, mé pa tout le tan. Sa i dépan mon travay, é lèr ke mi sort, voilà. Alé, bon, alor, hein. Bin, la, zordi, omoin, ou lé la. Hein ? Lé la. Alé, bon. É apré, mi fé in ti koukou lé pèrsone ki se trouv a Toulouse. Oui. Bin, nou la done anou randévou o moi de mé. É nou va fé in ti émisyon laba, épi... A Toulouse ? A Toulouse. Ah, parské ou sa a Toulouse ? Ah ouais. La vil roz. Voilà. Mi koné bien laba, moin. Ah, ouais. Non, mi koné pa, sé la promièr foi mi sava. Mé é bon, hein, na pa mal de pèrsone ki rogard anou osi. Ouais, ouais. É konm ma fiy i abit lot koté laba, li di, « Ah bin, je connais cette dame. » É bin la, ou koné koman. Lé paran i amenn marmay lékol, bin, i diskit. Ouais, ouais. É voilà, li di, « Ah, cette personne-là, cette personne-là, i pas a Kanal Austral, sé momon. » É mi di, « Oui. » É la, mintnan, nou done anou in ti randévou in week-end laba, konmsa va moin. Ah bon ? Bin, lé bon, alor. Voilà. Ok, alor. Bin, lé bon. Ok, alon manzé. Bin, alon manzé. Parské Toto la di konmsa, sa i gingn fé blès sinon. Ah, dakor. Du moman k'la fé poison rouz, é néna la tèt poison. Na la tèt poison. É néna poulé frit, é néna la pat. Eh, mi koné pa tro si néna la pat, hein. Ah, mé la trouvé, ma fine loupé, hein. Ah bon, néna la pat alor. Néna. Bin, lé bon alor. Néna. Bin, nou sava alor. Dakor, lé bon. Alé, alé, alon. Alé. Bin, bon apéti tout le monde. Mersi. Simone, sa va alor ? Oui, sa va. Hein ? C'est bon. Mais Simone, tu manges avec piment, toi ? Ouais. Ah bon ? Vréman. Hein ? Malgash i manz piman. Ah oui, hein. Ah oui. Moi, je vais rajouter encore des piments. Encore ? Ouais. Pou lé frit. Ah bon ? Grin, la. Hein ? Dakor, alor, lé bon. Bon, Toto, nou rotrouv alor, ouais, proshènman, ouais, semaine prochaine. Lé bon ? Toujours. Ok, alor, lé bon. Alé, à bientôt. Bientôt dans la plage. Aline, tu veux manger les pieds ou quoi ? Alors, tout le monde a bien mangé ? Tout le monde a bien mangé. Oui. Vous avez bien vu comment le plat il est, comment le, ouais, ouais, carry poisson rouge, comment le carry il est. Et poulet. Sa i rès dan frizidèr, sa. Ben oui. Parské an fèt, lo moun i devé vni kuiziné, pa ni. Donk, nou té oblizé alé fouy dan frizidèr pou trouv kosa lavé zordi manzé. É donk, nou lé rienk avèk in ékip restrint. L'équipe de Kanal Austral. Oui, mais l'équipe restreinte avec les restants, les meilleurs. Avec les restants. Oui. Ouais. Bon, allez, nous retrouvons la semaine prochaine. Nous nous retrouvons la semaine prochaine, toujours sur Kanal Austral. Kanal Austral.